E mailoga i ei toku veli, he lakei e fakaaoga i taimi o te faaipoipoga. He iloga e tahi o toku fenua ne mai te matakaiga ne hau aku i ei. A te veli e olo tahi ai loa mo te titi fakamanumanu, mo te titi galegale. Kae ko toku lava tenei, ne faite hoki ai loa ki mea fakatatou, kae ne tui ke olo tahi mo lava o konei. Ko galigaliga katoa konei i luga, fakamailogaga o fafine Nanumea e fakaaoga ne latou i olotou mea laga, pelā mo epa, mo matapaopao o titi galegale. Fakafetai lahi, Tuvalu mo te Atua. E patipati mai ou lima mo te Miss Eliana mo tena traditional wear i te heke nei. Miss Eliana, patipati mai. Fakatasi mai ou lima mo te Miss Eliana. E fakaasi tena traditional wear i te heke mai tenei. Tuku fakatasi mai ou lima mo Miss Nanumaga. A taku iloga ko te palauketi, he iloga telā e fakatāua ne so se tino Nanumaga. E uke mea laga kae ko te palauketi he tahi o mea laga telā e fakatāua ne so se tino Nanumaga. A te mea laga a ui, e he so laga, e he so laga valevale, kae laga ona ko te pogai tāua o ia. Mai te uke o pogai konei, a te palauketi e ko te tāua telā e fakamoe i ei i loto i te fale o so se fafine Nanumaga. Ko te teuga i te po nei, ko lakei ki lanu mailoga o toku fenua ko Niutao. Mai te vavau ke oko mai ki te okomaiga o te talalei. Lanu uli, fakatusa ki nofoga o Niutao i taimi o te pouliga. Lanu kula, fakatusa ki te maligiga o te toto i luga i toku fenua. Lanu kena, ko oko mai te mainaga o te talalei ki Niutao. Te fau, ne faite mai lakau ola i luga o te fenua. Kolā e ola ai tagata ma fafine o te fenua. Tuaniu, e fakatu ai a lanu fakatāua o te fenua, e pelā ma te fakamatalaga mai luga. E fakatāua foki te lau te tuaniu i te faitega o fale aliki o te ulu aliki o te fenua, o fakaasi te tāua o te niu o tausi a tagata ma fafine o te fenua. E pelā ma muna tausi o te auaniu, mono, taomia ma tofikai. A laukie i lanu tāua o te fenua, fakaasi mai te fenua ko katoatoa a taupulega i te takitaki a te ulu aliki. Te sei tenei ne faite mai laufala mo lautaka. E fakatāua faeloa te niu me ko te ola o tino o te fenua. Laukie ko te iloga o te fafine i te fakagaligaliga o ana galuega taulaga kae faite mea taulima. Tenei e fakaaoga ki te sei me ko te teuteuga o te tamaliki fafine. Te mata tenei e fakatele i luga i te gatu, ko te mamola o te fenua. Te mata taimani ki te kogaloto, tena ko atu i te fakapepakiga o muli fagogo. A te fagogo e fakatāua i Niutao me e fai ai a meakai e fakaigoa ki te tao fagogo mai io me ko pulaka. Te mamola tenei ko te mata e fakatele i loto i te fale tapu o toku fenua i te fakaalo ma te fola pelā foki ma ana pui. Te gatu katoa ne laga ki te laufala, ko te kope tāua o te fenua, auā a papa ma lopa e laga katoa mai laufala. Ko tena titi e fakaaoga a laukie kae fakatele te fulukaleva. Ko iloga konā o Niutao e fakagaligali ai papa ma kautiti. Taulima, fua kaile e mafua ai te pi. Ko te mea taulima tāua i te fenua, auā kafai ko oti ne inu te pi, ko maua te gati mo kai. Ko maua foki te pukao mo fai a meakai e pelā mo te tao fagogo. A taka, ne laga kae fakagaligali ki fulukaleva i ona tafatafa. Kae ko fusi o ia e fakaaoga a kaumoe o fili mo fai a fusi. E isi ne pule i luga e fakatāua ai a maumea o te tai o te fenua, a pule e fakaaoga mo fakagaligali. Tu mo faifaiga fakatuvalu ko toku malosiga mo te ataeao. Traditional wear was made from local plants products found on the island of Funafuti, Tuvalu. Tonight, she wears a costume specially made for Nuian young women to wear during very special occasions like dancing to welcome very honored visitors to Nui Island. Miss Nui's fou crowns the principles of a young Tuvaluan woman, which is a mandatory reminder that Famasele of the family and everyone must always respect those values as they shape our identity as a country, as Tuvalu, as one. Our cultural principles to respect our elders while educating ourselves to build our capacities for the development of our communities and country. Not also forgetting our belief in our one and only God above. Tonight, Famasele showcase not only to the women of Tuvalu, but also to the young generation to be steadfast in these principles, as they will empower us as young Tuvaluans to promote our culture, our unity, and our Tuvalu to the world. Miss Nui's siepapa is our Nui traditional top, which in light of our history is similar to that of the Kiribati wear. It is decorated with black beads to represent the strong foundations of a young Nuian woman. For decorations, there are 39 flowers, which, because as a young Tuvaluan woman, Famasele would like to acknowledge and relay early wishes for the celebration of our upcoming 39th independence. The belt of Miss Nui's skirt places eight flower beads marking the eight islands of Tuvalu. The decision to place these flower beads together on her belt is to show that despite the challenges that we face, such as climate change and migration, together we can maintain the sovereignty of our nation, stand for Tuvalu and keep our identity, fight to keep our nation in the eyes of the world. Her skirt also showcases the overall colors of the traditional wear, which represents the beauty of our seas and land, our friendships amongst our eight communities, which when blended together produces what we call our festival, Te Sipikana. Finally, Famasele would like to thank the Nui community for her tonight's traditional wear. Fakafetai lasi. Tu mo faifaiga faka-Tuvalu, ko toku malosiga mo te ataeao. Tu, kilo, kae fesili. Ko fea au tu mo faifaiga? Toku gatu ko aku tu. Toku gatu ko te gana a oku tuā. Toku gatu ko taku Tuvalu. A lakei fakasafe konei, te galegale mo te takai, ko lakei masani o matai o Vaitupu i taimi o lukuga i aso fakamanatu, ko lakei fakamailoga o tuā. Te sokoga o toku gatu ki te niu e fakavae i luga i tu mo faifaiga faka-Tuvalu. Mai te uke vaega kesekese o te niu, kae ne filifiligina a te laukaka mo faite ki ei a te gatu tenei o tuā. A te taulasiga o te gatu tenei, ne laukaka katoa. E fakatāua i te afiafi tenei ko te aoga o te galuega fakamā a te laukaka. A te laukaka e fakamā a lailaiga o sinu e fakatoka ne fafine. A te laukaka ko te fakamā mea inu a tuā, telā mo kaleve, telā ko te inumaga masani o tuā. A te laukaka ko te ata tonu o te mā mo te taulekaleka o te lumanai o Tuvalu, manafai e tumau tatou o manatunatu kae fakaakoi a tu mo faifaiga faka-Tuvalu. Te laukaka foki ko te taofi pokofā mo te tokai o lau niu. Ko te laukaka e taofi ne ia pokofā mo lau niu o te niu, ke moa e masae kae tatela ki lalo. E tiga e lau valavala a te laukaka, kae e tautua a te kaka ki tena tiute mo tena pologa, ko te taofi e pokofā o te niu. Tuvalu, toku atufenua, e ui te kesekese o koga e nofo tatou i ei, mo te kesekese o tou kiloga, e tāua ke kilo tāua ki te galuega o te laukaka. E tāua ke fai tatou mo laukaka taofi pokofā, laukaka taofi tu mo faifaiga. Telā la, au e sei ki se pula e faite foki mai te laukaka. Ona e fakamatamata au o taofi e pokofā o te niu, io me ko tu faka-Tuvalu. E valu a lau o te pula laukaka, ko te fakaasiga o fenua e valu o Tuvalu. I mua o toku gatu tenei, e laga i ei ko laukaka mo kolokolo e valu. Ko fenua o te tufā mai luga, mo fenua o te tufā mai lalo. Ko fenua e nofo i ei a tagata mo fafine, kolā ko ta laukaka taofi pokofā. I luga foki i toku gatu nei, e sui i ei ko pula kolokolo e ono, mo fuaga o puka i loto i pula konā. A te ono pula mo fuaga puka konei, ko aliki o toku fenua e tokoono. Aliki e tokoono ko puka lasi o te fenua. Kolā e fakamalosi ne latou a laukaka taofi pokofā. Mai tua o toku gatu, ko te ata o te pula o te tiale. Te tiale o Punatau, telā se tasi o manogi usegina ne fafine o te fenua, mo kainaki ki ei a fiafiaga o te fenua. I loto i te pula tenei, ko te ata o te vai e faite ki kolokolo. Ko te vai e fakatumau ne ia te masi o te pula tiale. Te ata fakaata te fakamoemoega, ke tumau a te masi mo te lausiusi o tuu mo faifaiga faka-Tuvalu. Lakei konei i oku lima, e fakatino i ei a te fou mailoga Vaitupu. Te fou maisi, telā se iloga matea o toku fenua. A te niu ko te fakamailoga lavea tenā o te Tuvalu. Toku lau gatu, laukaka ko te ave fekau, telā e fakamasaua mai, me sili ke fai a tatou mo laukaka taofi pokofā, laukaka taofi tuu mo faifaiga faka-Tuvalu. Tuvalu mo te Atua, fakafetai lasi. Ia, toe pati mai ki luga i a Miss Vaitupu mo tena traditional wear i te afiafi tenei. Toe pati mai mo Miss Vaitupu. Welcome a Sei Savave ki luga i te stage. Te lakau tenei ko te niu, ko te lakau o te ola, telā ko te fekau tāua o toku gatu tenei e pei. Te niu ko te lakau o te ola. Ona te niu ko te lakau tāua ki te olaga o tatou tino Tuvalu. Te niu e lasi tena aoga, e fakaaoga mo fai meakai, sinu, vaiao, mo fai masaki a tatou, inu, kai, kae fai mea taulima, ke maua sene mo fesoasoani ki luga i tou ola i mea tau sene. Toku gatu mo oku teuteuga e faite katoa mai vaega kesekese o te niu. Toku gatu e faite ki laukaka, fagogo, kolokolo, kaumoe mo lama. Toku lima e tio fakatamilo ki kolokolo. Toku sei e faite ki laukaka mo te kaumoe. Toku malele e tui ki pula o te taume, telā e faite mai ei te kaleve. Oku ligi e faite mai mata i mua o te fua niu. Toku fusi e tusi ei Sei Savave, e laga kae faite ki te kaumoe, telā ne saka kae tauaki. Toku taka e faite mai gapulu kae pakolo i laukaka. Taku tuteu e faite mai te taume. Mo tatou Tuvalu, ke atafai tou lakau tenei e igoa ki te niu. Me lasi tena aoga o te fesoasoani ki luga i tou ola. Tausi kae atafai a niu, ko te lakau tenei, me ko te lakau o te ola. Toku gatu ne faite ne tagata mo fafine o toku fenua ko Nukufetau. Fakafetai lasi, Tuvalu mo te Atua. Malo fakafetai Sei Savave mo te gatu, te fakatato ki a Sei Savave. Patipati mai loa lima mo Miss Funafuti. A toku gatu, faite ki te lakau ko te tapua. E aumai ne ia se fekau tāua mo tatou i te po nei, pelā foki mo tupulaga gasolo o Tuvalu. A te tapua, se lakau e tafasili tena aoga i luga i Funafuti nei, ona ko ana pula manogi gali, ana lau, pelā foki mo tena foitino. E masani o fakaaoga sale mo teuteu mea lasi o toku fenua. E fakaaoga foki mo fai a vaiao, mo gatu saka i taimi o faiga mea lasi. E tolu vaega lanu konei i luga i toku gatu. Te lanu kena, ko te mainaga o te talalei. A te launiu, ko te lauusiusi o te ulu niu mo lakau kaina. Te lanu sega, ko te la, te la e aumai ne ia te mafanafana, te fiafia mo te alofa. Te fekau e aumai ne toku gatu, se kalaga fakamasaua mai tou tua, ke tausi a tou tu mo faifaiga ko lago masolosolo galo, ona ko pokotiaga o te mafulifuliga o te olaga, mafulifuliga o te lalolagi, e aofia i ei a te mafulifuliga o tau o aso. Te lanu sega tenei mai lalo, e fakaasi mai ei a te loto malosi, te loto fai mea mafai o tino Tuvalu, o agai ki fakalavelave e maua mai mafulifuliga konei. Fakafaigofie ne te alofa mo te fiafia o tino Tuvalu katoa. Fakafetai lasi. Patipati mai loa lima mo Miss Funafuti, ko tena traditional wear i te afiafi tenei. Fakafetai lasi a Miss Funafuti mo te fasiga i te afiafi tenei. Talofa katoa tino maimoa. Au ko Lynn Niu. E fisi mai Nukulaelae. Kae ka fai ko taku fakatamafine, Miss Laeva Fatilima. Fakafetai lasi. E fakamatala atu ne au a oku teuga mo oku lakei i te afiafi tenei. Toku gatu tenei, ne faitegina ki puna o te alofa. Mai te saegala e tu ai a toku fenua fakaalofa kae foliki. Mai ona lakau katoa, kae ne fakaaoga i ei a lakau e tolu mo fai a teuga o oku i te afiafi tenei. Ko te lakau ko te niu, ko te lakau ko te puka, e oko foki ki te lakau tena mai ona tafa i nisi teuga kona e lavea ne koutou. E oko ki mea kola e maua i tou tai, tapatai, kona e fakaaoga foki. Mai luga i te laulu, e lavea ne koutou a lanu launiu o lakau, ko te fakaasiga o te fenua lauusiusi ne tupu mai i te kakataga. E maua foki ei a te lakau ko te tiale, tela e fakaigoa ne tamafine Nukulaelae me i a ia se tiale mai Laeva. E oko ki misa kola e maua mai i te tapatai. Ko mea ola kona ne ola mo au, mo oku tupuga. E oko ifo ki toku gatu tenei e pei, ne lagagina ne toku matua i te takafi kena e maua mai i te lakau ko te fala. Kae tusi atu ai toku igoa mai luga e fakaasi ai ki te lalolagi me i au se tamafine Laeva. Mai oku teuga kona e fakaasi lanu kalakala kona mai luga, a te lanu sukula ko te lanu tela e fakamataku, ko te lanu tela e fakaasi ei a te loto tasi kae fai mea mafai o toku fenua. A ko te lanu sega e fakaasi atu ei ki a koutou me i toku fenua ko vaivai i pokotiaga o te tai fanake. Ko se lauusiusi a lau o lakau, kae ko maua te lau segasega, e tena e fakaata atu i luga i toku gatu. Mai oku teuga konei e oko ki lalo i toku foitino, ko kaka kola ne maua mai i te lakau taua ko te niu. Mai te niu e fakaaoga katoa ona vaega kesekese. Tenei ne fakaaoga ne au io me ko toku matua mai toku fenua a toku iloga tenei. Au se fakapelepele i loto i te kaiga, tela ne maua ei ne au a te vaega teuga tenei. I te mekei mai Nukulaelae io me ko te takafi, ko te fakaasiga o te tama fakasele, e tela e pei ne au i toku fatafata. Mai kona foki e lavea ei ne koutou me i lalo ifo i toku fele ko saesae ei a te mekei, e fakaasi ei a toku loto ko fonu i te fiafia, me i au ko oti te fakaakoi kae fakaselegina ne oku matua. Pati mai au a lima. Kae malie ke foki atu au ki luga i oku ligi, o toku ula. Ko mea kena konei e fakaasi ei se tata me ne se tala. E fakaasi ei a te lanu kena me i a Nukulaelae ne mua ki ei a te mainaga. A ko te lanu launiu ko lakau kola e ola i luga i te fenua. E oko ki mea kena e lavea ne koutou, a toku safe tena ne lagagina i luga i lau fala mai uta i toku motu fakaalofa. A launiu kola mai luga, ko launiu kola ne ola mai toku fenua, e kaikai i luga i au mai te lakau ko te niu. Tena te fakamatalaga o toku gatu. Kae ke manuia a te po fiafia tatou. Fakafetai lasi. Ia fakamalo ki a Miss Laeva mo tena gatu i te afiafi tenei. Te tuku fakatasi aka lua lima, tou katoa fakamolemole mo Miss Laeva. Ia ko oti atu te fakataufaiga tenei mo gatu faka-Tuvalu, te pati lima aka katoa tatou mo la fafine katoa mo olotou gatu i te afiafi tenei. Miss Seimeana tenei ko toka mo te night gown, pati lima aka tatou fakamolemole. Talofa koutou katoa. E lavea mai ne koutou te lanu o toku lava, kamata mai lalo i te fele, fanake ki luga e lanu launiu. Tela ko te fakatusaga ki te enivalomene ma, kae ola lei i po na te aho. Fanake malie ki luga, ko pulutaki te launiu mo te uli. Tela ko te kamataga o te fakamaheiga o tatou tagata ola i te tou enivalomene. Te feitu uli ki luga e fakatusa ki te tulaga mahei o te tou enivalomene, tela ka fai tatou he tausi kae atafai, a te uli ka fana ifo o lahi ki lalo. Toku tia Tuvalu, e manakogina taua ke tu fakatahi o tau atu ki mafulifuliga o tau o aho. Me kafai e fai ne taua, ko gaholo ifo i ai o foliki a fakamaheiga, e pela mo te lauliki o te lima o toku lava tenei e hoko ki luga i te pula tea. Te pula tea tenei e fakatusa ki toku atufenua pele ko Tuvalu. E tu i te fakamaui, e pili ki toku fatu, kae amo i toku tuauma. Fakafetai lahi, Tuvalu mo te Atua. Fakafetai Miss Seimeana. A te gatu Miss Seimeana tena e pei ei ne designina ne Emily Kautu, ne i Maoto a Sai. Pati lima aka ki design e sukula. A ko te tailor ne tailorgina ne Faitagi Kaponi. Te tuku fakatasi aka lua lima mo Miss Seimeana. Fakalogologo katoa. Te lanu uli e fakaali ai a te faigata o te olaga, ona e he lahi te maumea e maua i luga i te fenua, ona ko pokotiaga i mafulifuliga o tau o aho. Kae ko pulogina te olaga faigata tena ne te ola o tagata mo fafine, kola e fakamateagina ki te lau o te maile lanu felo. Te lakau ko te maile, e uke ona aoga mo te ola lei o tino o te fenua. E fakaali ai me e ui ai e faigata te olaga, kae e iai loa he olaga i luga i te fenua, ne aumai ne te Atua. Te iloga o te palaketi, tela ko oti ne lagona fakatahi ne tatou, kae mai tua o tena gatu, e lavea fakatahi ne tatou a kolokolo. He vaega e tahi tela e fakaaogagina ne fafine mo fakamakona ki ai te palaketi. He vaega hoki tela e fesoasoani ki te fakatonuga o te palaketi. Ko se vae e fakamateagina hoki ki te palaketi, tela he iloga e taua ki te fenua. Ko te haelega i felefelega o te palaketi, tela e ata faite mo te loto alofa o te matua mo tena fanau. Fakafetai lahi, Tuvalu mo te Atua. Fakafetai lasi Miss Nanumaga. A te designer o te lau gatu o te gatu o Miss Nanumaga, ne designina ne Samuelu Paneta. Te designer o te gatu katoa ko Aloima Teatu Nesopo Iei, kae ne suigina ne Eke Tautapa. Ia, tuku fakatasi mai lua lima mo Miss Nanumaga mo latou ko tokologa ne fesoasoani i tena gatu i te afiafi tenei. Pati lima aka. Fakafetai Miss Nanumaga mo te evening wear o koe i te afiafi tenei. Kae nei ka fakasaga tatou ki luga i a Miss Niutao mo tena evening gown. Tuku fakatasi mai lua lima mo te Miss Niutao. Te lanu kena e fakataua ne au i te afiafi nei, me se lanu e tasi tela e taua i toku fenua, ona me ko te fakailoga o te tala lei. Kae aumai ne ia te lagona tokaga malie fakatasi mo lagona gali kae taua, kola e taua ki te olaga fakatamafine. Tena la i te afiafi nei, te malu o tagata mo fafine, au te tamafine Niutao, e pei ne au a te gatu tenei, lanu kena, ke fakaasi ei ne au a te gali o te tamafine Niutao mo faifaiga o toku fenua, konei e olagina ne so se fanau Niutao. Ko toku malele tenei ne faite mai lili, ne aumai i te tafatai gali o toku fenua. Te gatu ne sui ne Litia Falata, kae ne designina ne Peter Vincent mai te fenua Niutao. Te tuku fakatasi mai lua lima mo Miss Niutao, Miss Aileen Teava. Miss Nui, Miss Fagasele Kiatoa, tuku fakatasi mai lua lima. Talofa, kam na bane ni mauri. E mua o avatu taku fakafetai ki toku tupuna ko Vika Nakala mo te fiafia o sui ne ia oku gatu katoa ne pei ne au i te festival tenei, tenei foki toku evening gown. Oku gatu katoa ne design ne au mo te fesoasoani a toku matua mo toku aunty ko Christy Paniani. Te lanu purple o toku gatu, ko te lanu o toku fenua pele ko Nui. Ko te lanu ne fili ne au mo fai taku tala i te po tenei e uiga mo toku fenua mo au pela me se talavou tupu aka i Tuvalu nei. Ko toku kao mo toku lavalava tenei se kava ke fakamalu ki ei toku foitino pela me se tamafine Nui. I te fenua ko Nui, e isi se tu mo aganu, ko te tasi te talitonuga, Christianity, tela e lavea ne tatou me koi malosi kii loa i luga i Nui, o puke ki ana tu mo ana aganu. Ko fafine tau o pei fakamalu ana gatu. Ko te felefelega o toku gatu ke fakatusa ne au ki toku olaga tupu aka mai te folikiga ke oko mai ki te aso nei, mo te uke o mafulifuliga o tau o aso. E fakatusa ki ei ko te olaga o talavou mo te mafulifuliga o tu mo aganu. Ona ko mafulifuliga o tau o aso, ko mai tatou ki tu mo faifaiga kola e manako ki tatou ke fakatumau te tou tu mo tou iloga. Ko oku malele mo shells liki konei e teu ki ei toku gatu, ne shells katoa e maua i te tafatai. Ko shells kena e fakatusa ki ei te purity o so se tupu talavou tupu aka i Tuvalu, e pena foki tena iloga. Ko toku gatu tenei e gali ki te fano au ki se cocktail party io me se dinner. Ko te ili mo te peki tenei, ne mea e mafai ne au o fakailoa i ei a toku fenua ko Nui. Tela se ili, se tasi o iloga taua i luga i Nui. Ne design ne au, e fia promote atu foki ne au te taua o design faka-Tuvalu, kae maise te poto ki te suisui. Mo tatou katoa talavou fafine Tuvalu, ke kilo tatou ki te taleni tenei e igoa ki te suisui, ke mafai ne tatou o suisui, kae ke maketi atu ne tatou i te tou atu fenua, pena foki ki fenua i tua atu o Tuvalu. E mua atu taku fakafetai ki te fenua o Nui mo se avanoaga penei ke mafai ne au o sui tena fenua, ke sui mai ne au a Nui, pela mo se Miss Nui i te po tenei. Fakafetai lasi. Kam bati n rabwa, kae ke manuia te po. Ia, te patipati mai aka mo te fafine tenei, Miss Nui, Miss Fagasele Kiatoa. Fakafetai Miss Nui, te tuku fakatasi mai a lua lima. Tuku fakatasi mai aka lua lima fakamolemole mo te Miss Vaitupu, Miss Emily Sam Panapa. Tu mo faifaiga faka-Tuvalu ko toku malosiga mo te ataeao. A toku gatu afiafi e sologina ne te lanu uliuli. Se lanu tela ko aumai ne au mo fakaataata i ei a te pefu uliuli o tu mo faifaiga faka-Tuvalu i te mileniuma tenei. Te lanu pefu uliuli foki o toku gatu, se ata fakatino o toku nofo manavase kae fakamisimisi ki tu mo faifaiga ka matafi malie atu ki te pouliga. I te afiafi tenei, ko fakamatala foki ne au a te lanu uli e pela me se fakatusaga o te malosi o tu mo faifaiga mai tua o Tuvalu, kola ko ufi ne latou a te manino mo te toka o tu mo faifaiga faka-Tuvalu. A te fele tenei e fakatusa ki te tulaga o aso mua, aso o tua, aso kola koi malosi kae nofo tonu a tu mo faifaiga faka-Tuvalu i kaiga mo fenua. Nei a faifaiga faka-Tuvalu, kona ko pefu uliuli foki i te uli o tu mo faifaiga mai tua. A te pulepule kena uli tenei e tusi ei a ata o lakau kaina ki fenua, pela mo te mei, niu mo nisi lakau aka. Konei a ulukai o tua, kola ne fau ki ei a alo mo manava o Tuvalu i aso mua mo aso nei. A lakau kaina konei ko ata o tu mo faifaiga faka-Tuvalu, kola koi fakasaosaoa te lotou mafai o ola i loto i te malosi o tu mo faifaiga mai tua. Ko te fakamoemoega ke moa e galo ia me ufi ne te uli a pulepule kena konei. A te lanu uli tenei e fakalava mai luga nei, ko te ata fakamataku o te fakaofiofi mai o tu mo faifaiga mai tua o Tuvalu. Tela ko fakauli katoa nei a te manino o tu mo faifaiga faka-Tuvalu. Ko uli, ko se matea lele, ko galo atu a tu masani atu au. I toku saiga sulu tenei, se epa, tela e vene tamilo i toku manava, ko te ata o muna o te fale, muna o fenua, kola e teu, kae koi tumau te taofi nei ia, te solo mai o lanu uli o lepu nei ia te manino, o te taulekaleka o tu mo faifaiga faka-Tuvalu. Te fakamoemoega, ko kaso o te epa, e se matala, kae ke tumau o tena sai ki tu mo faifaiga o tatua. Te talosaga mo taku kalaga ki a luga. Ko te epa ke sulu mau, kae ke mau takitaki. Ke fakatumau, kae ke fakamalosi foki ki toku loto mo toku manava. Ke toe kila ki te fele mata epa o oku tuaa, kae ke toe fakamanino aka a te pefu o te lanu uli. Tu mo faifaiga faka-Tuvalu, ko toku malosiga mo te ataeao. Tuvalu mo te Atua, fakafetai lasi. Fakafetai lasi, Miss Vaitupu, te pati lima mai aka ki a Miss Vaitupu mo tena gatu afiafi i te po nei. Kae me ko toka atu a Seisa Vave mo tena gatu. Tuku fakatasi mai lua lima, welcome a Seisa Vave ki luga i te stage. Talofa. The theme for my evening gown is, "Let us paddle our canoe together in our efforts to save Tuvalu from the impacts of climate change." The colors on my dress symbolize the impacts of climate change on Tuvalu. The blue color represents the sea, our blue forest, which is home to our marine resources that we Tuvaluans depend on for our livelihood. The green color symbolizes the land and its biological diversity that we rely on for our survival. The black color represents the negative impacts on the land and marine biodiversity caused by humans. The white color symbolizes our combined efforts and commitment to paddle Tuvalu's canoe together with our leaders to ensure that the impacts of climate change are reduced. Our leaders have succeeded in Paris. And for us, we must put ancient fair winds into new sails as we chart our course through increasingly degraded islands and turbulent waters, and against the rising tide of rapid monocultural globalization and the accelerating loss of fragile island and ocean biodiversity and ecosystem services that underpin sustainable island life. Fakafetai. Designer and tailor, Fafine o Nukufetau. Malo Seisa Vave, malo mo te gatu afiafi. Tuku fakatasi mai lua lima ki a Seisa Vave i te po nei. Tuku fakatasi mai lua lima mo Miss Funafuti. A te lanu kula ko te lanu toto. Tenei i luga i toku gatu, e fakauiga ki te fitaga o tou tuaa mo takitaki mua, kola ne lausaki i tausaga e uke. Tenei, ko maua ei ne tatou se atufenua tu tokotasi, kae manuia penei. Tiga te se uke tou maumea, se maumea foki tou laukele, kae maluga te loto malosi mo te loto taumafai, kae galue malosi o tino Tuvalu, ko oko a Tuvalu se tulaga tela e fia fakaakoako ki ei atufenua mai tua. A te tua o toku gatu e sai ki te kolokolo, me fakaasi ei a te loto tasi o tagata Tuvalu, tagata toku fenua, o ati ake te atufenua i se tulaga tela e fakafiafia loto. I luga i toku gatu e lave mai te koulua, me fagogo kola e fakaasi atu i luga. A te tauta mo te lasi o te galuega a tino takitokotasi o te fenua, pela foki mo tino Tuvalu katoa. A toku fou e faite mai foki i te kolokolo, tela se fakatusaga o te tino gali o te tamafine Tuvalu i ana tu mo ana faifaiga. Mai mua o toku gatu e sai foki ki te kolokolo kae fakagaligali ki fagogo, e fakamasaua mai foki ei ki luga i a tatou tamafine Tuvalu a te tino gali o tatou manafai e fakamautu tatou ki luga i tou tu mo tou faifaiga i olaga e olagina ne tatou. Fakafetai lasi. A te gatu o Maleta i te afiafi tenei ne design foki loa ne ia, kae ne suigina ne Linda Naseli. Kae patipati mai a laua lima mo te Miss Funafuti, Miss Maleta Crystal Kaiku, i tena evening wear te afiafi tenei. Fakafetai lasi Miss Funafuti. Fakafetai lua lima mo Miss Laeva. Miss Laeva, Miss Lee Niu, pati mai koulua lima. Ia, talofa katoa te kau mai mua i te afiafi tenei. Tenei e te fakamatalaga o toku gatu i te afiafi tenei. A te gatu tenei e fakaigoa pelā me se modern style a Tuvalu. Kae se puletasi mafai e kilo koutou ki ei. Ana aoga e pei ei au i so se faiga mea i loto i se aofiaga. E lavea mai ne koutou e isi se tao o toku gatu mai tua. Me i te tuu a Tuvalu, au e se tau o fano mo se gatu e seai se puitino mai luga me e tapu i te tuu a tatou Tuvalu. Kafai ko fano au ki te fale kaupule i faiga mea, e fakaaoga ne au a te tao tenei mai luga. I loto i toku gatu tenei e pulutaki ei a mea faka-Tuvalu mo mea fakapalagi, auā te olaga ko fano ki mua. Ko ou mea poto fou e tauloto ne tatou. Kae mafai loa ne tatou Tuvalu o fakatumau ana tuu mo aganuu o tatou. Telā ko tuku ei ne au a Tuvalu i toku ulu, e fakaaoga ne au i ei a te matatiale mo lau o lakau kolā e ola lausiusi i te atufenua o tatou. Ko toku gatu tenei e lanu launiu. Ko te kala tenā o toku fenua talu mai te taimi ne kamata ei o fai a faiga mea a te atufenua i fenua mo olotou kala takitokotasi. Ko oku sevae konei e pulutaki ei a taka ne togi mai i sitoa palagi, kae ufiufi atu ki te kala o te gatu tenei e pei ei au. E fakaasi ei me i toku loto e se mafai o fakapuli ne au a toku fenua i tena lanu. Mai konā ko lavea ei ne koutou me i toku fusi tenā e fusi i toku taugasulu. E tuku fakatasi ne ia toku malosi mo te pule tenā e fakapiki ki ei me i te iloga a Tuvalu e se mafai o tiakina ne au. Ko oku ligi mo toku malele tenā e pei, ne maua mai ne au mai te sitoa telā ko poto ko vaega gatu kesekese ko fai, ko pei i aso nei. E olo tasi mo te olaga tenei ko iloa ne tatou i Funafuti mo te atufenua o Tuvalu. A te pa tenā e sai ei toku fusi e lauiloa i ei a tagata o toku fenua i tena faiva o te sisi atu. Telā e mafai ei o katoa, mafai ko olo a te taumanu ki tai i te moana e fakaaoga i ei te pa. Konei a galiga e teuteu ei au i te afiafi tenei mo te fakamoemoega e taupau ne au a tuu a Tuvalu mai tafa o mea fou kolā ko tauloto ne au i aso nei. Fakafetai lasilasi mo te fakalogologo. Ke manuia te po. Ia, ko designer konā e fakaaoga ne latou a te poto i aso nei e fia avatu ne au, kae fakafetai foki ei au ki fanau Nukulaelae konei. Avanoa Luni mo Viena Folo, o la e avaga ki te tautaina, ne design ne laua a te gatu, e oko ki te suiga o te gatu. Kae mai mua atu i te design a matou i te gatu Tuvalu, ko Elina e Soseni, ko e ava mai Nukulaelae, ne design ne ia a te gatu. Fakafetai lasilasi, ke manuia te po. Ia, pati la mai mo Miss Nukulaelae, Miss Laeva, mo tena evening gown i te afiafi gali tenei. E fakafetai lasi ki luga i contestants katoa.